କୀର୍ତ୍ତନ ଗାୟିକା ଦୀପାଞ୍ଜଳି ଦାସ ଫିର୍ ଥରେ ଚର୍ଚ୍ଚାରେ। ଆଜ୍ଞାମାନେ, ଆପଣମାନେ କେତେ ମାସ ଆଘନୁ ଦୀପାଞ୍ଜଳି ଦାସଙ୍କର ନିଖୋଜ ଘଟଣା ଉପରେ ତ ଜାଣିଥିଲେ। ତେବେ ପୁରା ଘଟଣା କାଣା ଥିଲା, ଫିର୍ ଥରେ ଜାନମା। ବନ୍ଦଲାର କୀର୍ତ୍ତନ ଗାୟିକା ଦୀପାଞ୍ଜଳି ଦାସ ଜାନୁଆରୀ 2 ତାରିଖରୁ ନିଖୋଜ ହେଲା ବୋଲି ତାକର ସ୍ୱାମୀ ସୂଚନା ଦେଇଥିଲେ। ପରେ ଖବରରୁ ଜଣାପଡ଼ଲା ଯେ ଜିବି କୀର୍ତ୍ତନ ୟୁଟ୍ୟୁବ ନାଁରେ ଗୌତମ ବିଶ୍ୱାସ ବୋଲି ପିଲା ସାଙ୍ଗେ ସେ ୱେଷ୍ଟ ବେଙ୍ଗଲ ଫେରାର ମାରିଛନ୍ ବୋଲି। ସେଥିର୍ଲାଗି ସେ ଗୁଟେ ଭିଡିଓ ଜାରି କରିଥିଲେ ଆର୍ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରି ମ୍ୟାରେଜ୍ କରିଛନ୍ ବୋଲି କହିଥିଲେ। ଇ ଘଟଣାକେ ନେଇକରି ଦର୍ଶକ ଆର୍ କୀର୍ତ୍ତନ ମାହୋଲରେ ବହୁତ ଚର୍ଚ୍ଚା ହେଇଥିଲା। ତେବେ ଇଛେନକା ଫିର୍ ଥରେ ତାକର କଲ୍ ରେକର୍ଡିଂ ଭାଇରାଲ ହେଉଛେ। ଇନ ସେ ଜଣେ ୟୁଟ୍ୟୁବରକେ ଫିର୍ ଥରେ ଓଡ଼ିଶାକେ ଆସିକରି କୀର୍ତ୍ତନ କର୍ମି, ସେଥିର୍ଲାଗି ଦର୍ଶକ ସପୋର୍ଟ କରବେ କେଁ ବୋଲି କହିଛନ୍। ହେଲୋ, ଶୁଣୁନ୍ ତ, ମୁଇଁ ଦୀପାଞ୍ଜଳି କହୁଛେଁ। ହେଲୋ। ହଁ, ମୁଇଁ ଦୀପାଞ୍ଜଳି କହୁଛେଁ। ବୋଲେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ତ ମୋର୍ ଦୀପାଞ୍ଜଳି ବିଶ୍ୱାସ ହେ। ବୋଲେ, ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସପୋର୍ଟ ହେବା, ଆମର ଦର୍ଶକମାନଙ୍କର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସପୋର୍ଟ ହେବା, ବୋଲେ ମୁଇଁ କିଛି କିଛି ଆଗକେ ଯାଇ ପାରମି ବୋଲିକି ଭାବୁଛେଁ। ଓହୋ। ତ ଦେଖୁନ୍। ହଁ। ଭୁଲ ତ କରି ସାରିଲିନ ମୁଇଁ। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଯଦି ଅନୁରୋଧ କରୁଛେଁ, ଆପଣମାନେ ଯଦି ସପୋର୍ଟ କରବେ, ସମଗ୍ର ଦର୍ଶକମାନେ ସପୋର୍ଟ କରବେ ବେଲେ ମୁଇଁ ଆଗକେ ଯିମି ବୋଲି ଭାବୁଛେଁ, ସେଟା କାଣା ହେବା ଆଜ୍ଞା? ହଁ। ବୋଲେ ଦର୍ଶକମାନେ ତ ଯେନ୍ ଭୁଲଟା ହେଇଯାଇଛେ ଦେଖିଛନ୍। ହଁ। ଦର୍ଶକମାନଙ୍କର ଆଜ୍ଞା, ଆମର ତାକର ଗାଲି ବି ଆମର ଲେଖେ ତାଲି ବାଗିରଟେ। ଦେଖ ତ କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର, କେତେ ଉଲେନ ଫୁଲେନ ଦେଖିକିରି ଫଲ୍ ଫଲ୍ ଉସ୍ତାର ନାଇଁ ହଉତେ। ଇହାଦେ ନାମ ସିଜନ, ଇହାଦେ ତୁମର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ। ଆଜ୍ଞା ଦେଖୁନ୍, ପରିସ୍ଥିତି ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଜିନିଷଟେ ଯେ ଇଟା ହେବା ବୋଲି କିଏ ଆଗକେ ନାଇଁ ଭାବିଥାନ୍। ବୁଝିଲେ? ଏତେ ସାଙ୍ଘାତିକ ହେଇଗଲା ପରିସ୍ଥିତି। ହଁ। ତ ଏତେ ବରଷ ତକ୍ ମୁଇଁ ସହି ପାରିଲି, ଆଉ ଇହାଦେ ନାଇଁ ସହିଥିତି ଆଜ୍ଞା? ହଁ। ଝନେ ମାର୍ ସହି ପାରସି, ହେଲେ କେନେ ସେ ଏନ୍ତା ବଦନାମ ସହି ନାଇଁ ପାରେ। ଯେନ୍ଟା କି ବଦନାମଟା ପୁରାପୁରି ତାର୍ ମାନେ ମରବାର ତକ୍ ଥିସି ସେଟା। ବେଲେ ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ କରିଛେଁ ସେଟା ବି ଗୁଟେ ବଦନାମଟେ ଶୁନୁନ୍। ପୁରା ବଦନାମ ହେ। ମୁଇଁ ଯଦି ଏକଲା ଯଦି କେନ୍ ଠାନେ ଯଦି ରହିଥିତି ବେଲେ, ଛୁଆ ଦୁଇଟାକେ ରଖିକିରି, ସେନ ବି ତ ମୁଇଁ ଶାନ୍ତିରେ ରହି ନାଇଁ ପାରଥିତି, ଛୁଆମାନଙ୍କର ଭବିଷ୍ୟତ ଅନ୍ଧାର ହେଇଯିତା। ତାକର ସାଙ୍ଗେ ଯେନ୍ ଝଗଡ଼ା କରିକିରି ଆମେ ଯେନ୍ ପଲେଇ ଯାଏ ମୁଇଁ ମୋର୍ ମା ଘରକେ। ମୁଇଁ କେନ୍ସି ଠାନ୍କେ ବି ମୁଇଁ ଏକଲା କୀର୍ତ୍ତନ କରି ନାଇଁ ଯାଏ ଆଜ୍ଞା। ଯେ ତାକର ମନ ଭିତରକେ କାଇଁ ହେଲେ ଡାଉଟଟେ ଆଇଲା? ସାଙ୍ଗେ ଧରିକରି ହିଁ ଯାଇଛେଁ ଆମେ। ଇଟାକେ ନେଇକରି ଦର୍ଶକମାନଙ୍କର ବହୁତଟେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଦେଖବାକେ ମିଲିଛେ। ତେବେ ଦୀପାଞ୍ଜଳି ଦାସରୁ ବିଶ୍ୱାସ ହେଇଥିବା ଦୀପାଞ୍ଜଳିକେ ଦର୍ଶକମାନେ କାଣା ଫିର୍ ଥରେ ଆଘର ଲେଖେ ସପୋର୍ଟ କରବେ କାଁ? ଇଟା ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନବାଚୀ ସୃଷ୍ଟି ହେଇଛେ। ତେବେ ଆପଣମାନଙ୍କର ମତାମତ କାଣା ଯେ ଜରୁର କମେଣ୍ଟ କରବାକେ। ତେବେ ଆପଣମାନଙ୍କର ମତାମତ ଇ ଘଟଣାକେ ନେଇକରି କାଣା ଅଛେ, ଜରୁର କମେଣ୍ଟ କରବେ।